Bon pomerigio a tuti, mi me ciamo Everto Conte, go 18 ani, son seminarista del primo ano de la filosofia, studio qua tel seminario Maria Mater Ecclesiae del Brasil. Son de la cità de Nova Bassano, gemela de Bassano del Grappa. E scusa che mi parlo el veneto, no son mia bon parlar l'italiano vostro, de Roma. Vui pasarve un mensagio a valtri in nome de tuta la comunità. Semo in un 60 in tuti qua del seminario, entre preti e seminarista. E ieri el Papa el ga mensonà na pasagem del Evangelio, dove i apostoli i ga tanta paura de morir, che batea l'aqua contra luri e paura de morir soto aqua negadi, e i ga svelià el Signore, e el Signore el ga levà su, el ga vardà i apostoli, el ga dito: "Parché avei paura? Gavè mia fede?" E questa frase l'è par noantri. Parché? Mi son qua davanti la Madona, la nostra mama. Parché? Quando mi zera picolo, mi ciapea paura de qualche bestia, de qualcosa bruta. E mi tachea a piandere, e ndea te la me mama, e ela la me parlea: "No, sta mia piandere, sta mia aver paura, parché mi son qua insieme a te." E cosa che la Madona la dise a noantri? Sta mia aver paura. Mi son qua de la vostra banda. Cosa che el Signore el dise? Sta mia aver paura, mi son qua de la vostra banda. Sta mia aver paura de morire. Parché? Parché chi che ga el Signor ga tuto. Chi che ga el Signor te la vostra vita ga tuto, tel vostro cuore. E ve digo che l'è vero, parché semo drio viver na situasion bruta. L'è bruto cosa che semo drio viver, tante persone drio morir, tante persone. Ma se te ghè mia el Signore te la to vita, l'è bruto viver, te ghè paura de morir. L'è bruto. E ve digo a valtri, preghè na mucia, preghè tanto, noantri qua preghemo tanto par valtri, tanto. Vui pasarve, el prete el ga dito par dir, dighe a tute le persone lì de Italia che noantri semo drio pregar par luri e tuto el mondo, ma tanto par valtri. E ve digo, preghè na mucia, parché bisogna aver paura de no aver la Madona, de no aver el Signor de la nostra banda. Quela sì, bisogna aver paura. Chi che ga el Signor ga tuto. E bisogna aver paura de no aver de la nostra banda, parlo n'altra volta. Parché fa mia gnente de sentido viver sensa luri. Un abraso, un strucon a tuti valtri, e valtri me ghè mia capìo parché l'è na parola veneta, alora ve digo, preghè na mucia, questa valtri capì. Son mia bon parlar calcosa, ciao, ciao a tuti valtri, a tuti quanti, e alora noantri semo drio pregar par valtri.